Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama ulun, Rudi Restu Bumi, di channel Rudi Restu Bumi. Dan kali ini ulun hendak bekisah pulang kisah bahasa Banjar. Mudah-mudahan buhan pian kada bosan-bosannya mendengar ulun bekisah di channel ulun yang sederhana ini. Dan selain podcast juga kita ada bekisahan bahasa Banjar, bepandiran saurangan nang kaya ini. Nah, modelnya kaya kadada gawian gitu kan. Padahal ulun ada gawian jua. Dan ulun titip salam gasan keluarga ulun yang ada di Banjarmasin, yang ada di Beruntung Jaya, di Pal Anam. Mudah-mudahan sehat selalu. Dan juga keluarga nang ada di Kalua, di Karangan Putih situ, mudah-mudahan sehat berataan. Dan ulun akan mulai cerita bahasa Banjarnya. Takisah ada kakanakan nang bangaran Utuh. Handak ka Balikpapan kisahnya. Jadi, si Utuh ini dipasani oleh mamanya, "Kena bilanya singgah di Barabai, sudah sampai di Barabai, buka tas ikam tu, Tuh ai." Nah, kaya itu. Jadi, tulak ai Utuh nih, han. Naik bis, naik bis di Pal Anam, manuju Balikpapan. Imbah itu, si Utuh ni batatai lawan paman nang ada di higanya gitu nah. Jadi, batakun si Utuh ni, "Man, paman, sampai kah Barabai sudah?" "Balum lagi, Tuh ai," jar, ujar paman nang di higa. Jadi, jar Utuh, badanai lagi Utuh ni, han, kada lawas batakun pulang. "Man, sampai kah Barabai sudah?" jar. "Balum," jar pamannya. "Kena mun sampai kupadahakan ha," jar. "Guring ha ikam dahulu," jar. Nah, imbah nitu, si paman ni rupanya taguringan jua. Taguringan di jalan gitu nah. Imbah taguringan, parak sampai sudah ka Balikpapan. Lalu si pamannya ini tadi nang di higanya si Utuh tadi kaingatan pasannya si Utuh, amun sampai Barabai, garak gitu nah inya. Jadi, kaya batakun ai lawan supir nih, "Kaya apa nih, Pir? Nih, tabawa kita parak Balikpapan sudah si Utuh nih." Jadi, "Bah, iya am," jar supir nih, "kaya apa nih?" Jadi, bapandiran lawan panumpang lain, timbang-timbang baamal han jua han, baamal, "Ayu kita antarakan pulang ka Barabai," jar panumpang lain. Jadi, satuju ai barataan nih maantarakan Utuh pulang ka Barabai. Jadi, udah sampai Barabai, pamannya nih manggarak Utuh tuh, sampai sudah Barabai. Lalu si Utuh nih imbah bangun, langsung mambuka tas, mambuka, anu, wadah makanan, makan ai inya. Jadi, nang lain nih bingung. "Eh, Tuh," jar. "Sabujurnya ikam nih handak ka mana garang?" Jadi, jar Utuh nang mambalasi ucapan buhan paman tadi, buhan panumpang tadi, manjawab, "Ulun ni, paman ai, sabujurnya handak ka Balikpapan." Jadi, ujar mama, pasan mama, "Bila sudah sampai Barabai, buka tas ikam, makan dahulu." Nah, langsung pingsan babarataan panumpang diwaluhi Utuh sakalinya. Harau, parak dulu Balikpapan dah sampai, babulik pulang ka Barabai. Tu nang pintar tu siapa kah, nang bungul tu siapa gitu nah. Aduh. Oke, sekian dulu kisah bahasa Banjar dari ulun. Bilanya lucu, silahkan tetawa aja buhan pian. Bilanya kada lucu, silahkan jua tetawa gitu nah. Dan jangan kada ingat di-subscribe channel ulun, di-share jua. Dan bila hendak mendengarkan kisah lainnya, silahkan komen lagi. Jadi kita akan lanjutkan kisah nang lainnya pulang, nang lebih lucu, nang lebih seru, nang lebih bungul kaitu kisahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.